Awaharia. Kati. Oh, dun. Wota mama buma ya, kati. Tira, tira ku gani. Tugete, tugete, bo hane bo gaina gu. Bímeti, bímeti. Anurei, anurei, tira fáluma le delete, tira fáluma. No, duna, buiti magi dun. Duna. Pero mabímeti tira na mo. No, buiti, buiti duna. Okay. Ei, anhalia luma Big. Aba sasa. Wayanuha luma luagu fena bahe lama bei, disi luma ge buga, ligíañeguni wadagimanu le lubéi heiga lau chumagü jubilación. Niatu ge le, wéitimati ya lan luéi yagüta ligale, chekiagua lungua yagüta. But seto wayanuha furumiñe luagu ibagari Meriga. Luagu hawagu isei, nibureinti tachülübei Merigoun, mémegi dere lan barihini lan mufu katei guentó hau gürigia meigu. Bueno, kei ámuñegua tubéi sun katoun, pues, sun burí waduheñu ha achülürübaña oua to Merigoun, ibidiñe nun ka lan hasaminarubei. Porque dan tuguya sun buga hamutu ha ñüdünbaña yagiñe lun Merigoun, anihein buga aban dimurei, anihein guagiñe dimurei ligía, héibuga lan áluaha houngua. Ligía buga sun afiseitibei wügüriña ha ñüdünbaña yagiñe, ha buga wayunagu, wayawiti, wáguchi burí, ligía buga dimurei hámabei, héibuga lan áluaha houngua. Oua le, kei ámuñeguaali lubéi ubóu, ámuñeguaadiwa wagía, wagía gürigia, kanbiagua sun katoun yagüta. Lemuhali muche. Muche, kanbiagua te. Bueno. Oua to áugiñe, pues, dan legun o dan naganbun héibuga lan iduheñu o umadagu Merigoun, mariñaguntina houn lun moudin hamá. Mabei aban nawagun lun Bungiu lun hachülürün, lun harihini ibagari le Merigabei. Pero keiti le aubei wadumeha, kanbiagua sun katoun to Merigaboun. Oua le, houdin waduheñu, wamadagu yagiñe lun yagüroun, mámaña houdin áluaha houngua, houdiña adüga amu luéi. Afeida dan. Adüga, aféidagüdei dan, hadaani hóuniwagua. Ya. Ayé, porque anhein wañüdün yagiñe lun Merigoun, ámuti dimurei le wariñagubei ya Honduras, amu le wariñagubei Meriga. Mosu wafurendeiruni linasioun Merigein, lun gayara lan werederun hadan, lun gayara lan wawinwandun hadan. Wafurendeiruni sun léibugun katei. Ligía sun. Mosu wafurendeiruni inglés, lun gayara lan wawadigimaridun hadan, wawinwandun hadan, pero mámati ligía hábulugubei waduheñu ha achülürübaña Merigoun oua to. Houdin yagiñe oua to, kei ma hamuga le aniheinhali hábulugu, kaba lan houdin adüga yagiñe. Hageindaguba hámagua, háfaraguba houngua. Maganbunbadibutiña hamuga leriñagun aban bun keimoun escuela o keimoun afurendei aban wadagimanu lun wawadigimaridun, lun waderegun woungua. Weiga webeginame le, o gaibu, ya, lauti chumagü office. Office, lauti garifuna leiga lubeginame. Anha, bueno. Awanhatiñein oua to, ni woun, ni houn ha híbiri, ibidiñeti houn kaba lan hadüga yagüta lugundun manügün hamuti hábulugu mosu lan furendei hamá ibagari le yagütabei, sügǘ lau le yabei. Ibidiñeti giñe houn mosu lan hasansiruni housan, housan le hadügübei ya, lun hamuga housan le lunbei háyeihani yagüta. Porque mabuserun lumutibu Merigein lun bidin adüga katoun to madügün lumutu lageiraguameme. Anheinti wagía, ligía wóusanbei. Dan le woudin parkeugu, bueno, anihán sun lagei basura ñein lun wíchuguni, anhein bátuña lubéi Coca-Cola o le beigin lan, bachaguni bife ñein. Anhein wagía Garínagu, marihin wamuti le, aba wachagaruni Ifein. Ifein le ñein lumuti wadei. Ka wabiña ya, kei ma wabiña ya. Boniti mundu de madügüwa tiña bele. Ladüga sun katei galugan, luma megei sun katei galugan unti. Sun katei badeiba halíaba lan bíchigei. Anheinti wagía, ibidiñeti liña woun. Pero ligía meme, luagu memeti le wagagua, lugundun lóuguati wawabu lugugiñe lun warihin, lun wafurendeirun amu usa, amu mutu. Ligíati le problema bei, ligíati le túrobuli bei wama yagüta, lugundun mabusenruntiwa lun, wóuyeihatiwa. Aba wadügüni le wabusenrun wadügün, wanawahati lidan hamuga le ñein lan adamuridaguni, bueno, adamuridaguni yagüta, ligía badamuridagun sagü weyu anhabu busén. Ya bátagu yagüta sagü weyu anhabu busén. Pero keiti buga le aubei wadumeha, dan bebelun Merigoun aba ladaruni Meriga lubéneri bubá. Le badüga bau. Lúmatiña biki ha laisei. Gürigia ha ídubei yagiñe lun yagüroun, maguwalitiña. Ladüga sun hayuan ya, oduhóuagüti sun katei houn. Lárigi aba ledeerun katei aba habusenrun lun houdin, luagu le lunbei mosu megei hamani. Kati megeibei, ladüga wagía le hínsiñe wadagimanu houn, wagía hínsiñe wadagimanu houn. Siempre hadeirubei lan houn. Pero bugíati hínsiñe basa, un dile ladaün 10, 9, 10, 11 binaafu. Siempre tenubei lan katei bun. Ladüga yagüta ladaünbei 5, 4, ni ata 3, iñuga late gabana, beibuga. Baga goma dele ladaün 4, 5, 6 lubéi hini biahi. Anhein bawadigimariduña lubéi hama tuma company yagüta, Fumigo company. Anhein gubu ladaün 7, ladaün 7. Mama ladaün 7, 1 minutu. Meriga hínsiñeti lun bachülürün lidoun luwadigimari o lidoun buwadigimari lau lau dan. Mama kei ya, naihin hañagun bun ladaün 6, hachüla ladaün 9, 10, o machülütiña. Megei mahoun lumuti, megei katei to ita. Entonces, ligíati buri problema wámabei, móuyeihadi wamá iseri usa wóuniwagu, ligíabei lan mawinwandun hadan amu gürigia. Dan bachülürün hamuga samudi, o wándaradi samudi, dan bachülürün lidan, bueno, Nueva York buri, dan bachülürün ñein lidan parque Crotona, sun ha ñeinbei casi limunti. Súngubei bachouraña. Pero úati ni aban lun lerengun bun bravo, keimoun, nubia nichugu aban asiedu éigini bun. Le lunbei líchuguni bun binu. Bachülürün ligabana uagu binu. Bachülürün tidan lugusinan binu. Le ñein lumuti bachülürün lubiñe umadaü binu ñein bun. Ligíati usa ligía wóuyeihabei, ábati hanügüni kei ma hamuga buiduli. Eheti busantu uoga naliihaña aban líburu luagu binu. Ibete bete nu, úa lan aban droga héretu buagu o adictivo tu que binu. Bueno. Gafa hadi, o sea, ladüga anihein gürigia, creo hamá lun lan hamuga hasü aban hobby, pero lárigiñeti aban abudi musu musu lun lawanserun binu lidan sun bani sistema, lidan liabin aban katei átatiña ñühüñü, barumuti tia, dan buguha lan átagua lun badagua lan ñühüñü, sun tiña ñühüñü ha, barühamuti sun lidan hani ADN. Anihein hadan, anihein hadan, ligíati le ibidiñebei woun. Wanügüni ti de que, bueno, adügüwati binu, bueno, binu lunti lan túniwa. Le auti liabin mosu lan túniwa. Aba nege weta buna ma waya unu. Aba nege tíchiga lan éigini, u fuesigu, u duna, u waya éigini, u yele, u binu, u ba fuesigu, u yabo cerveza. Aba hayabin ounli, aba léigini sun éigini. Aba liabin buíruhu, aba léigini giñe éigini. Aba látun musu cerveza. Aba liabin aban animaalu, aba hiahani éigini. Pogoti ni aban hádangiñe átuti ni binu, ni cerveza, ni fuesi. Pero wagíati, ligíaba wáguda fumi, lugundun ligíaba gúndaguagüdüwa, pero ibidiñeti houn de que lau lan bátuni binu ligía. Aba paisini le, aba laguni, aba leigini bubana, tabidiu bunígadu bau, aba lébi lulita nu banigi. Yeah. Ladüga gürigia hátubei lúmagiñe gumeseme, lúmagiñe binaafi. Dan lagumuchun dan hanigi, hani bodruma de. Ladüga anihein katei ítara lumuti binu, aba léiginun banigi. Lábuti bani hígado. Ka lan le, bubana, bubana. Lau bubana. Ente, sun buiti katei le ladüga binu, gíbeti katei ladüga binu, ani ligía masaminarun gürigia buidu. You know, lun gayara lasaminarun, mosu latun, según ligía. Porque gayaati tia desintoxica ba, y lun gayara lan bagagu lidan bani sistema, but ani ligía wéiti láfahouni hamuga katei le lun gayara lan lagidun lida bani sistema. So, ligíati hénrengubei houn gíbetiña, hime hamagili herederun lidan, lubaragiñe hagidun luéi. Le wababege. Nani? Guentó, ya wagía, kasi sun hagía geinu gamba labu. Úati wadagimanu, gíbeti íditi meigun, haedin weya, wéitimati giñe hatun, wéitimati giñe hayusun amu, usually le bisiu meme. Ligía meme. Maguali hengüigi, bengu lun mutu kema oudin weida numa. Ino, benga ladan 6, lachülüba ladan 8:30. Ani aban tugúa buga, aban nengu lun kema oudin weida numa, nega nuaha, nachülüba. Lachülü ladan 7:30. Aban lebelun. Ani chu aban chindagu laban lagumeserun gü lebei. Ladan bei 15 lubá 8, gelegu nun, lamana tebra, manu teba igini. Ladan bei 8, bei. Gelegu, ñuate weyu bra. Modu bati talabu ge weyu liñanu. Aba nahun nega lun, higabu san. Aba 100 fiadu nuhobu, aba nasagun, nega lun. Agübei 100 fiadu le. Aba nagu mosu ba, nega lun, beiba yagiñe, nelu. Ladüga mu nega buino ga ítagua lan ora bebelua. Para bachülü lan, bachülü íchiga complain, mama bebini oudin ebe le badügü báalibei. Ni kata. Agübei 100 fiadu le, beiba, anha busenbei me houga ladan ora le nídinbei. Gibe nafeiruni boya biweyu ibu, ladan nabuga bian san lan dimí hagaño uguñe. Entonces, lun houdin wadigimeida. Ita. Y ya üte üdü. Ya üdü, leñi lumuti houdin. Bueno, anha buñudu hau 10 lun tala. Hachülün, anihein hagubu hahüyadibu musu ya laun. Overtime. Porque overtime. Keinagati, 10 lubéi buga houdin, bueno, tala hali hachülün. Anha hachülün ladan 10:30, tala hali tia. 11, 12, out, bafayeihatia. Bafayeihatia. Pero madügübaña tia wadagimanu, ani añahein hagía aban houdin, lubagiñe hachülün, bueno, hayahaña wügüriña ha. Ibidiñe buiti, anihein dan béihini luagu hiyau le aubei hayaha, wibal. Isuba, wibal. Bueno, mátiu hamuga aban ekipu lun hawadigimeidun lau. Tulu. Matulutiu, le luti. Mawihaña, mahiyauti, úati ni kata hama lun hawadigimeidun, o hadügün aban wadagimanu buidu lun hamuga bariñagun, oi, wügüri le, gawadigimeidantiña, o anihein lan fiu giñe numa ladun ya, gantiun katei bui lun hawadigimeidun. Anhein wagía Garinagu, úati ni kata wámaman. Úati ni kata, mabusen, mabaaseti wagía. Ligíatimati áfarahabaliwa. Mabaaseni. Mabaaseni. Dan bengu lun mutu, adüga bei wadagimanu le nun, mosu ñein ba lau. Kema hamuga biau, lun béihini ladügüñein lan wadagimanu le aubei babusen. Porque anhabu ua ñein, danmeñe lagaagun, lenga bun adügalaali lan, madügüngili ni kata, dan budi eiha wadagimanu, úati ni kata adügati ñein. Pe mosu bafayei luni. Mosu bafayei. Añahein giñe hagía, lubagiñe hadügüni wadagimanu, mosu ha bíchugun wamba. Adelanto houn. Ai, mosu bichu aba, le, no, aba liu ese su houn, lun gayara lan, ai, hadegu houn. Hadegu houngua lun hagañeiha heigin, bueno. Isuba bui lun tagañahoun, isuba agañaha hiyou, bueno, sun bui katoun to hemegei boun lun hadügüni hawadigimai. Ánhanti le bawadigimeidun, amu le gani bui, le subusi bui luáguti wadagimanu le, mosu gabani sun tulu to babusen uboun, lun badügüni buwadigimai. Anhein ua buma, senti buwadigimeidun. Senti buwadigimeidun. Tau katoun to bagai, bilegi, mosu dan me labu, mosu bakoni giunu. Yebe, aye. Ánheinti au, mínsiñeti nun di eyegu mutu, awadigimaidati au. Ka nadügübei, o ka nagañeibei lau neyegu nibu. Ni kata, ni kata, ni kata tia. Pero ligíati sistema ligía wánibei ya wóuniwagua, oura le, lubati beiñagun lun aban iyahü, beiba sanüga aban Coca-Cola nun ya tienda, mosu bafayeiruni. Sun katei oura le seinsu. Bueno, subusi wamuti le cambio wa lan sun katei, seu houn sun katei, pero mídeigunhadiwa wóuniwagua kei antes. Kei buga siempre. Aniheinti katei ligía wadan, ke danti wayabui hamuga yétegiñe. Bueno, añahein gürigia, umadagu le beiñagun houn hadügüni, houchun hadügüni, pero mosu bafayeihan lan. Bafayeiha lan porque afiñe da creo hamá wabudahaña lan yagüta. Pero yagütati. Pero hadügati giñe fiu umadagu. Hadügati giñe. Bueno, ladüga wayabui. Añahein fiu yete dan hayabin, aba habusiñun hachaguni seinsu, kama hamuga budagü hamuti. Ya, hagiñeti fiu giñe weyu hau ya ñagüña. Pero no, ya habudaha hamu hadan mosu sun, dan hesibini seinsu ya giñe contraste, ya ta hebi ya. Entonces, ábati hebi ya lugu ha, masu lugu houn giñe ya. Afiñeti gürigia ha. Afiñeti. Ladüga buguya numa, bengu bahumutu kei mutu mai, dan bahumutu luagu liwebi mutu. Harati, hegen haba binu, shiligo baba, beiba ya kaha cerveza nun watagua. Entonces, ni atile nu isi bisi to, nu isi bisi gomete nu, ok, ma uchi bana nu nishi gumpa. Entonces, aniha buiti katei le agadeiragütibaliwa ya wagía. Mámabeiti mosu. Pero mosuti wayanuhan bui luagu ladüga sagü lasusedun katei le, mámati ligía. Úati aban hamuga aban business ya le lani Garifuna le lunti he lamba, ni añaha lisi áfaagua. Pero mégeitiwa más, mégeitiwa le lugia lan wóunahani waseinsute le dü luma Garifuna wáladi. Bachülü ya hagaño bui pia yuha ya Planes, Icotea bui, Río Miel, sun tuñabu bui comercio. Ya. Aye, wagía ya. Aquí tenemos unos cuantos paisanos, púchica, laneime dan, luiban dan, wíchugun houn, wígira ha, busenbaña yebe hadügün. Ya, ya, háfaaguña ya, háfaaguña ya giñe. Aye. Pero, ya, siente bem lun mutu dimaasu, samudi, dimaasu. Keimun árabu, man. No, samudi uguñe, o dimaasu uguñe, mudibadina árabu. Mawadigimaiduna uguñe. Anhein lagaye Meiga, lau 7 weyu lidan semana, anihein wadagimanu luma Meiga. Auti, ñüdün dan, bueno, awadigimaidadina 8 hati. Danbei le wapoogu nubéi, 8 hati nawadigimaidun tidan aban wapoogu. Sagü weyu, samudi, dimaasu, lau ligía ibidiñe lubéi, mabase nubéi lau, fúmiñeguarügü weyu nun, luéyu wadagimanu, luéyu wadagimanu, porque dan nawadigimaidun samudi, dimaasu, ligíatima hafayeirunina. Ai, ligía buri doble tiempo que le dicen, bueno, ida lubati mawadigimaiduna, keiti funa hechu nubéi, mabaseguna, le ora ni aban numada, ni aban nasourinu ya, le ora negu lun, keimun a rabahu, awanha, awanha, aunque de vez en cuando iha na giñe, mabusu lan ludi, pero keiti negu lun, no, keimun hin uguñe duagu san, bueno, awaga, pero ha dügü wasubudiagun ya umadagu bui, mawadigimaidunbaña samudi luma dimaasu, hasiñoun bun, ligíati katei ligía wéibubei wadan, mínsiñeli wadagimanu woun. Aban dimurei huliliti, ka líchugubei Meiga bun, ka bafendeibei lúmagiñe Meiga, ka giñeti wüibati, o ka buiduti bafendeibei lúmagiñe huliligati. Ladüga casi handilihabani biámagubei. Luagu bián ubudi yagüoun, lau gagu buhadibu lan le o, anihali lan dan, bábu ligía baguaguñoun yahoun. Kátima hamuga katei uágubei lichiga aban liwan ideiha buagu, dandu ya kei yagüta? Bueno, furumiñeti, danbei le wachülürün yagütoun, aba woudin escuela. Tuguyaba furumiñe nida houn sun ha ñǘdünbaña yagiñe, lun hasubudiagun houngua yagüta, subusi haméi lun ida luba lan haliihani üma, porque anihein üma yagüta, anihein liri üma, gíriti sun üma yagüta. Ay, ay, maliihadibubéi, pues ñougua buagutu. Ítara lan waba, le bane baba wügüri, daba dirección, aba lan hiñagun lun Martin Luther King Way. Lachülünbei ni wera leihin Martin Luther King pa Boulevard, aba lan lebelu ñeihin. Ya, bueno. Bueno. Porque anihein Martin Luther King Way, anihein Martin Luther King Boulevard, anihein Road, anihein Street. Ya, exacto. Bueno, sun katoun to mosu basubudiruni ka lan tilabei. Be? Aye. Anhabu ñüdün eskuela yagüta. Bueno, kei yagiñenadiwa lubéi, adimurehatiwa Garifuna, adimureha Muladu, pero mosu ya wafurendeirun inglés. Bueno, mosu giñe budin yagüta, 6 hati budin eskuela yagüta, furendeira electricidad, o furendeira furumiñeguarügü katei lóudahabei Meriga bun. Pero mosu basubudiruni, ni hudu hudu, sun katei. Ay, mosu basubudiruni ida liña lan heñun, lun giñe lan búaradagun hama lun badügüni le lunbei badügüni. 6 hati bau eskuela yagüta, furendeihadibu ma. Anhabu ñüdün tidoun aban eskuela to lun bafurendeirun ofisio. Ay, porque au, bueno. Venga. Exacto, au, bueno. Kei buga ñein buga ido lubéi woudin yagiñe, ñüdüna tidan universidad, San Francisco State. Tidan universidad tuguya ñüdüna ñein, ñüdüna al Colegio de San Mateo, ñein nafurendeira aviación, piloto. Ñein nafurendeira tidan eskuela tuguya, pero katei nadügübei, mosu buga nafurendeiruni heñun mutu ha, lun giñe lan núaradagun hama. Lun, exacto. Aye, porque anihein dan, bueno, mama anihein dan, áurügüñein haneha wuriti hadan sun harutiñu ha unbei nudin tidan aviación. Aye, ñein ñanu fiu Garínagu, pero gádürü giñediwa funa ñein tidan colegio tuguya. Aye, uno se llamaba Nicolás Padilla, el otro se llamaba José Núñez, agígana fubalin haliana lan, pero wagía gádürü Garínagu ñein, pero wagíati buga, subusi wamuti halíagiñediwa lan y ka lan wabusenbei. Aye, danbei le nagumeserun ata aban cerveza, afiñetina 23 lan irumu nau, ligía nagumeserun ata murusun cerveza, katoun buiti, pero lun hamuga nariñagun bun de que ñüdün nan buga yagiñe lun láluahidün nau, no, kei buga giñeti úahabei Garínagu San Francisco, bueno, gádürü giñe buga familia nasubudiruni ñein. Hagía giñe nun, bueno, anihein dan bisitaguatiwa wamagua, anihein dan, bueno, kei ámutubei katoun yagüta, bueno, dan le gayara wamá, adüga wamuti, dan le siñá lan, bueno, siñati. Aye, pero mosu woudin eskuela yagüta lugundun dan bachülürün yagüta, mosu bafurendeirun iseri usa. Iseri usa, bueno, lun lubaragiñe giñe lan bawanserun, porque anhabu mafurendeirun, bueno, aba bachagada, beferidira Meriga, porque wéiriti Meriga, wéiriti Meriga. Anihein ligía, bueno, kei buga le abei wadimureha, anhein lárigiñe ladaruni Meriga lubeneri bubá, bueno, beluhadibu, bueno, le badüga ñein bau. Anhein babusenruña lubéi o banügüni bátubei lan sun binu le Merigabei ñóunguatu buagu. O droga to ñein ba, porque anureintima droga yagüta sügǘ lau le ñein lunti bachülürün, be? Be, mosuti basubudiragun bungua. Y lunti basubudiragun bungua, mosu budin eskuela lun bafurendeirun usa buiti. Mama giñe giñeti katei buiti tidan eskuela, anihein ligía, barihin somu katei tidan eskuela, kamá hamuga mama eskuela ñein. Agí bataga legiñe heferidira hetagiña luafen. Bueno, mosu, pero mosuti basubudiruni tun, anhein ibidiñe bun, bueno, bachagada. Be. Pero ligíati, anheinti giñe, bueno, yagüta mosu búaradagun lun sun, lun ibagari le yágütabei, porque amu ibagari yagüta, amu ya wagía. Pero kei bugati yagiñe lubéi woudin, mosu ya wagía, mámati mosu, pero ya na wagía mosu waritagun wawougun, anhein gayara wabéi, bueno, wanügün ya amu wádangiñe meme lun yagüta, lun larihini ibagari, lun giñe ladeiragun lungua. Pero mámati sun mutu lun hadügüni buri katoun to. Añahein hagía adüga hamuti, bueno, lárigiñeti giñe hachülürün buri iduheñu yagüta, aba hemeudun bun. Ka funa lílabei, pero au, kei susede tubéi nun, bueno. Pero gúndaatina tia achülühaña lan lun hadeiragun houngua, lun harihin de que anhein hamuga ítarati nisaminan kei hagía, manügün numuti hamuga yagiñe. Be? Pero ítarati tia katei, anhein busigati lílabei, lila labu mabusigei. Katei funa lila bei. Ay, ladüga lun hamuga busigati tiu, meme udubei be lun mutu le íderaguabali amürü. Au ti. Pero ábati lebelu busiganu ligía houn labu mabusigei. Ábati fásil lan houn lúntima hemeudun lun mutu luéi. Luéi funa le houn faiba. Au madügün hamuga. Madügün hamuga. Ya, porque adüga, ladüga bali. Ahana buga madügün nuboua. Siñati hagiduni Hawái. Ah, bueno. Anhein buga hamuga ti madügün nubei nuboua, bueno. Nani problema li. Entonces, siñati teibagun katoun. Bueno, ya ti, ya wagía, mosu wasubudiagun woungua ya. Porque gíbetu gimugaü wadan. Gimugaü kei ma hamuga le, Jesús. Au keiti bidei lubéi gimugaü nun. Nídeegubaña, bueno. Ídegua numuti. Anhabu giñe nariha busiñe ban bidei, anhabu nariha badügüña lan somu katei. Anhein hamuga nariha busiñe ban bidei waguniwa. Anhein na gayara, nídeegubadibu. Nídeegubadibu lun biñuagun. Ya. Porque au hínsiñeti hamuga nun nariñagun paisanos lun hiñuagun giñe. Ya. Ai, pero keiti ítara liña lubéi ibagari, bueno, ítara liña wabagari ya, kóunigua ba, mosu kóunigua lan mutu lungua, waganagua meme. Ya. Porque anaha eiga buma, abuha busiñe eiha kaba lan wuribati badüga nun. Ayé, i wuribatu ti buri katoun to ítara, lugundun aba hamuga wóundarun. Aba hamuga wóundarun. Lidan wagía le ya, mañana hamuga aban óundaruni le hamuga héreti, lun hamuga gan wamá fuerza lun wadimurehan luagu furumiñeguarügü katei. Siñati wadügünu to ya lugundun. Anhawadügü hamuga adimureha luagu somu katei, maybe, tal vez, fiu uguñediwa. Lárigiñe wadügüni óundaruni ligía. Anha nagumese adimureha, bueno, sun mutu hariha nuagu ñéingiñe, aba hígiruni nábugua. Sunti du nuagu. Mítara tiwa keibei hamuga gürigia dübürati, gusudungati, bueno, gürigia ha yagüroun. Porque ni suda úati hama yagüroun hagía, agumadiagubaliña houngua. Ánheinti ya, túdiba buba oudua lun mutu álügüdahati buagu ibidiñeñu houn, pero béibuga oudua houn, touduagiñe buban, i ka lan badaagubei. Nihán le. Baya haba. Ayé. Nua luba. Bueno. Nua licaun. Bueno. Nihán liuli. Nani ligauli. Ayé, anihein caso ya Limun, Jesús. Anihein ligía, ñugunumuti nichügü dan le naganbun luagu porque ligía hamuga wóundarun lun. Wahin shanibo. Yes. No, al final de la, ya, no, doña Fea. Yeah. Doña Fea tuvo un incidente aquí que ni quiera Dios. Mama hamuga lunti lasuseredun le ya wagía. Doña Fea es una de las señoras más respetadas, parte del pueblo. Yeah. Ni amu, ni amu, bai na mete, ate papá, bo. Ok, hasta luego. Ok, bro.